Ei, Komarli, arve jang-ong, sang sinang ho. Kosonlo Komarli, arong helo vek lang ma? Helo-elo sa. Non kilometer pho vet lo. Ruru Rara. Ruru Rara. Mama atumlo sar along kedun ke ante? Contractor atum saidelo. Eh. Mesen san lo ko sar ta monit kachibipon ke? Lahai contractor atum dokok masi sar ereng mepiklo. Reng mesen lo Komarli. Lason le nangpareng ni ve ama. Anke nangtum apor pen apor hodai tame bill longverpo. Oh sir, bill penap pivekpo ma? Penap pipo. Netum a-file an ke athak si chibi atlo sir. Athak le bi, aber le bi sita nangtum ke longvekpo tiko. Lahai atum ke bill kelonglepo ke avelo bu. Interesting. Lahai atum abang ke bill longthu the. Long ke longji sita mo aphi. Chu ason nelitum ke longle regi ma pima sir? Keder kedar sitame longvekpo. Kipi nangji atum aphan pidet lang. Haide nangpasik sak-ong neliphan. Boh, mama atumlo kelong long ke ante? Kangtang. Alangli ke akehoi aphan ekim samonit mate akehoi aphan kasorsar nai abang. Oh, hello sir. Neli kelong nangji bill an longle pulo tangte aphrang ason nangli against claim nangkokpo ke ho? Lahai atum ke kaita first phase lo kelong bill ke. Anta akehoi against loklok bo ke claim ke? Lalo. Non amat pachunche pulote media angno nangsorsarji ajatji pupo bill chepalongpo. Upaya. Lapu-an ke thekdi latum. Bang ko-an bak doji lason atum? Bang koi bak doji tahai. Item aparlin et ong. Hala kedodun klungklung atum abang longthu the. Lahai atum ke chesodetpo bo? Chesodet kali, chesojet jet ayat lo. Ba tipo nanglong ke tangka do-o bo? Jui phoi ta tangka dopiklo. Ne ke bang le bill longle ta ne ke longlo. Thek-ong he tipo nang ke. Netum aphan ke tangka nangpiverver nai non ason. Tangka ke matha nangnelo, penap ta gari akimi nanglelepo. Mo gari kimi? Wa chethang do-ong ne ke. Lasi ningve hem dam nangnelo pulo ke nangtum banghini ta dak hotel le dokok lonang. Athe penap adap gari kimi pen jui damphit lonang. Chok, dokok nang. Ante tipo nephan ke iPhone nangpiji pu ke? iPhone? Nephan ta nangji. Ningve dokok pulo tangte penap longlokpo ke nangtum banghini ta. Ante tipo ne ningve dokokpo ning arong-ong. Lahelo non malom gari akimi nangle rela kodi. Gari chot kalilo, hem charning ta kachikim loklok lo. Ai ko habe, laso ateng pulote itum ta kasorsardun, chitingdun lap atik lo boho. Khei kachinghon amen pensi chengdun nangji ko anta. Ibirta lo habe ho. Birta ke puhelo ko, to ingni tha. Oi to. Non esam election ke rong malom ta aduk jang klung set kodi. Oi di ko. Agari ta prekjek prekjek ko. Agari amen ta sungpikpik. Ai ko habe gari amen le ning chibidun lap pulote iphu si khengnoji ho. Election jutkok, result klangdet, ingsamri, non agari gara theklongle ke. Hai bek bek ji 100% patum ta rem lap ko habe. Kecheng angku ke hai bek bek ji putum saidi lo bonta. Non ke kerem WhatsApp supu ko. Oh, chenam ta, hala bill kelongverver atum ke, non ke kosonlo? Avelo, latum ta la election isek si jutdun lutlut lo, non ke hiki isi isi ta chikun loklok lelo bon. Kangtang, bill kedo-an ta ne nangpilaplo. Non ke nanglong tangka ta dolo, aja dolo. Lapen nang popularity ta do mati ko. Lasi election nangthurdun vek. Lasi matha bomlo tisa, neli ta. Kematha chot kali. Thurdun vek. Ne nangpahaipo, thangta matha ri nang. Tangka poisa bang chisu dore chet tisa. Eh, ko, ne dokok aphi ke nang pisi mathalang mati. Lapulo pulo tangte, chisi ke chisi nangkokpo sir. Ne nangpahaipo. Thurle thurdun. Choklo sir, neli thur vekpo. Election pathurdun korok korok amat do-an atangka pacheherek et. Akehoi ta lulidet ko, akehoi ta reset. Reset tema ko. Jar non, rat aphansi do-an atangka ta keronlo apot, mesenlo. Hello, Ingti keplang. Jo ko bang nangchurung nangchurang ama election thurdun binlo ko, non ke jutlutlo. Lasi nangli neliphan asapso bak tangka nangparamri pulo tangte ne ke reng masi un-elo jo. Bill kelong kejoi ason thotsi tangka ta kedam kejoi soso kali. Politics atum ke non amat ke nang-ot-e. Mo konat lapen lo ne mo aphisi alar nangchihuiji. Lasi politics pulo. Kalang tema ko. Ai ko kosonlo ante latum along ke tangka avelaplo. Hu lahai okorjangso atum itum along bang laple detji ma. E paduni pisota ebang along katunle e ne seng duruare. Kai soklet ne chokche de, padu chuchala ka anak hara.